Utüne püdo tha utü kütso kümüle küsojo. Nagami 1951 plebiscite küsojo kürol hi Chakhesang Youth Front kopono utüne kümüza more hari hili tabodo be hi küze po kübe tübüsüno ogu tsüküzü. Chakhesang Youth Front zalüno uko Naga National Prayer House, Yoruba, tümüre kübako kümüza posüyo. Tha kühüsü küba Pastor Kezalhü, Reverend Dr. Wetsotse sü hi pü pheno phathi küdo sü sü bamo. Ve u mülü la sü ta atü. Apo tsa mo hi mithi mo ta le, süsü pü le uko u mülü le sü tso da mo shi le. Mo hi o hi püno ko ta sü mo shi tho. U süche sü lü la. Uko hi pe phe küzü che tsü to hi YouTubers. U mobile pe re che mha ngo ba ya ha kü pro. India mi tüzülü Zakir Naik, Dr. Zakir Naik le Muslim mi pü. Puno utü mütü le Christian mi hüzü puno pu conference le pu zalü puno u kütsü yo. Pu Hindu mi ri zü kümüli yo, Christian mi ri zü kümüli yo. Ve Christian mi zü kümüli mu troko le süsü ngo. Mo pu po de che, i Bible hi zo no mo da le. Si de se. Bible hi mo to de. Mo ne ko Bible di bi a du she be ba. Ti no pu Bible phri bi no, kunu pu she do no, phri mo ri, puno Bible hi phri no pe Christian mi zü kümüli no, mo zu do. Hi phri bi ze. Christian mi ko process süsü lü küdo wa bi ze. Bible she very zo kü da. Mo kü da. Süsü ngo ba wa. Tha süsü bi tü kü ze. India mi hi u phri tso kü de, u jole she tso kü de. U history she mo le zü kümü da le she tso kü de. She tso kü de. Ve süsü shepü phe u chü hi do mo ri, shepü phe u kükha lo, u müni lo. Süsü ta lo ma. Mo hi hi pü phra be küzü kütho tho lo pü pa. Jisu Khrista mo Khrista la sü tü lo kho küta uko ba küsü mü ta küzü bi de. Zakir Naik to ri Bible she she be pü küla ki u jü di de. Tha u Nagami zo she uko India mi tho u she she ba la India mi phe u kula ho le. Uko u tho u zo le. Kunu Jehovah u süche u thi kümüta. Wo süsü che de o na zo uko 1951 16 May plebiscite hi. Hi Nagami she na zo de. U mu zi pu zo de. Hi hi uko Bible, uko verse a ko tho de. Hi hi mi ti hi. Süsü pe phe kürü che u tü khe she kü bo che uko he. Di bi no pü u cha ka sa hi pono hi u lü ni mi tre da. Si che mon ji zo ke ze. Ha pü phe u be le sü kü ma u ku pü Jehovah no pü cha ka sa chi na ta ze. Sü chi le u tü chi le ta ke ze. Uko süsü. Di nai di shi ze. Fake kükro ki phe uko cha sa mi chi süsü ba. U po tsu sü po sü de. Za ka hi 1951 plebiscite de Britain nü kra pho. Veni ra ko Shillong Accord reject thi ba de. Hi ukono Nagami historical guardian, u Chakhesangmino, si da no, utü tü le ri. Tha vo küsü che a ti ngo ri la mi vo küri süsü ri po a. Tha hi tü sojo kümüle tho ko, kümüle tho de. Müle kuri müle kuri titi na da. She tü kübako, simi simi ko, uche zü pono ba. She tü mo no, uche ri no si she, si da o se se u kübü ba yo. Ve she tü küzü uche ri o se se, u ma she ti da kütho, se se kü no. Huko, u tha mana no ha ti la be mo, uko küzü vo ku be ho, sia ko CYF executive hako. Vo kü be tu tha hiko. Po we tsotsi, mo u po za chü hü le, pu sa zo, po za perform de, le uko CPO is renewable body. Mo renew küsü che, i po tsotsi ba küna se, pu zü po renew sü vo mo, pu zü tho, Pu na po re, zü me ba mo, se küzü pu ngo ho. 2017 che, Chakhesang Baptist Church, uko CBCC Center lü ze, CPO no plebiscite hi observe ti 2017 che. Mo sü che sü, apo zo sü no, bibi no, u Chakhesang zü, küza zü, küpo zü, thar sü bi küpo, zü ri che mo. Mo, it is a privilege. Ngo küzü, kütho tülü apo shekma, hi kümü tamo he, zü apo ngo küba. Chüchü mi che, uko dole pe chi to ko no sna sü po, better nü ko dole. Mo, u po küzü, u nü ri zo she. Pha pü achievement hi ri zo she. Better nü zo she. Pe thile, he pu sü ri, u nü sa zo no, with pride and joy, pu sü, pu speech deliver, ki pu sü no, u chang dam chi ho. Momo si ya mu kwe, ani mu ngo tu momo si da, u policy London le ta da, ti bi mu lü ve do na sa. Ve lü tu wa mi no po no, sü na hi ko thot tu do. Tüchene we, ga thüchimo, phe pungu shirü, ma shirü ma chirü kena che, plebiscite chi ba sa. U Nagami hi, u flag hi, chi pa küdü che. Parishan le, rema mi tüzü le, ni ha tüzü che. NNC President Phizo no Bible verse hi phri che. Zakaria 4:6. Not by might nor by power, but by the Spirit, by my Holy Spirit. Hihi lo no Nagami no u liberate küto. Hihi phri ye. Sesena u sese mülü tüzo. Tha pe küsü che. Kümülümi le, zino thüzaro püta kümülü kütho, chi küta ko mütü hi. Nagami shiye nano, ulü ni mütrü küzü. Nagami chü mütrü küzü. Tha, i no Buddhist chi ho, i Muslim chi ho, i Hindu chi ho, i Christian chi ho, chi no u küdemo shi le zü bide. Pastor küve mi mütü, Reverend küve mi mütü, kümülü kütho chi ho küzü mütü, kücho chi lü hi, Nagami shiye na, kücho chi, Nagami nano, apo küzü. Püna pü, uko nüpü uko cho hir ni püsü do thoye. Püna pü, she ya kümülo, Indian hi tsü pa, ila yu jo ma da le. I hi bi mu zo. I phen kükha küba da hi, tha jo küma u le. I le kükha, nsa de küba da hi, i kütü de. Tu zo mu chi che le, sü po sü do thoye. Pu po mo la che, uko no sü po sü ba de mo se. N po tsa, n po, n tr, a tr. Ha tr le, hi sü po kümüta sü, uko sü po sü ba de mo se. Dip ke ho pe professional ta la che, ho chi ta la che, uko. Tha 1951, 16 May plebiscite küsü no, o sü ta de mo se be. Süsüzü no, tüche he thüna vo küna vo küta che, uko ngo küi. NNC President A. Z. Phizo no, po küsübi no. We want to make our country a place of happiness, of security and of rest. We hope and we cherish that we can make our country a meeting place of the East and understanding center of the world. Above anything else, we want to be free as a distinct nation, and we shall be free. Phizo, our father of the nation, pu hi po küsü pi, tha u Chakhesang Youth Front lo she, pu zü mu le yo. We want to make our country a place of happiness, of security and of rest. We hope and we cherish that we can make our country a meeting place of the East and an understanding center of the world. Above anything else, we want to be free as a distinct nation, and we shall be free. God bless my Nagaland. Kuknalim.